جهدنا باش اد اون د نحيل ما يحلان ن تيرام. غيكان الحلقة تانتات راد نغ نصبر الشاف سي محمد الدارتي لي ديناغ ختميار. ار اغ يتنوع انوال نغ س كيگان د الوصفات يفولكين. سي محمد، السلام عليكم، مرحبا بيك دارنغ. مامنك ان تگا الصاحت؟ الحمد لله. الحمد لله. ماد اغ داغ تيويت اساد؟ ماد اغ داغ تحيلت ي المشاهدين نغ؟ غاساد نيوي د واحد التورتة يگان يسموم شوية. تسكر. تسموم. يعني سميت la quiche aux crevettes et épinards. الكيش س القيمرون د السبانخ. السبانخ، البقولة. البقولة، اييه. السبانخ. ما را كولو گيس تحتاجات غ واماس ن تيرمت اد؟ را گيس نحتاجا القيمرون. را گيس نحتاجا ميك ن وگرن. اگرن باش نصاوب la pâte. اگرن ومليل، اييه. اگرن ومليل، الحليب، زيت العود، شوية ن البسيبسة عاودتاني. بالنسبة يميك ن البسيبسة، اييه. يميك ن السيبولات. تزاني يفراون مزينين ن وزاليم لي نقلنت. السيبوليطة كاين نزرا غ الحلقات لي زرينين، هاتي الحلقات لي زرينين، نشرح ت ي ويلي. اييه، المشاهدين ور گيس باس يغ اس داغ نعاود، اييه. La crème fraîche، الفرماج، أربعة ن تگلاي. كوست تگلاي. كوست تگلاي. سين صفرين ن تگلاي. اييه، سين صفرين ن تگلاي. يميك ن الگوزة، تيسنت، لبزار، الزبدة د وگرن. اگرن ومليل داغ، اگرن ومليل، را تيجي وازي العجين، العجين. اييه، البقولة، les épinards. Les épinards، اييه. د الربيع. الربيع غير décoration. Décoration. تنيت تيرمت اد يسم اس la quiche aux crevettes، les épinards. تيرمت اد تين المغرب، را ك داغ سقساغ نفس السؤال، نغ تين تمازيرت ن برا ا تگا؟ وهو، ور تگي تين المغرب. ور تگي تين المغرب؟ تمازيرت ن برا، ولكن ار ت سكارن ميدن ن المغرب. مان تمازيرت غ برا؟ فرنسا بالضبط. فرنسا، تمازيرت لي يتيسان س تيرام. تتيسان س تيرام، تسي گان الأولى غ واماس ن العالم. تضفور ت تين المغرب. الثاني كانت السين. ماس را نبدو؟ غيلاد را نسكر العجين. العجين؟ العجين، la pâte. العجينات كذا حتى نتات، العجينات لي نسكر، اشكو العجين ديما يتفرق. را يي تسامحت، را نخدم، اييه، ف نفس الوقت را نساول ف المعلومات ي المشاهدين. بسم الله، را نزوور س وگرن، اييه. اييه. صافي، كيفك غير صافي. ها اگرن ا سيدي. منشك ن وگرن ا غين يلان تقريبا؟ نص كيلو تقريبا. نص كيلو ن وگرن ومليل. ن وگرن ومليل. را ياس نزايد 250 غرام ن الزبدة. 250 غرام ن الزبدة، ن تموديت. ن تموديت. غيلاد را نساول ف les pâtes. تنيت لان الماركات ن les pâtes، الأنواع ن les pâtes، مان الأنواع كولو يلان؟ اييه، العدد ن les pâtes لان، كاين العدد، گوتن، ولكن ويلي غ نسكار الحشوة، لأن كانت يعني من نفس، دروسن بزاف كولو. توف اد اغ د نيت تنيت باش اد هاتي غير la pâte brisée ا س نتيني، تلا la pâte brisée لي نسكار غ واماس ن الحلوى. لي la pâte نستعمل، اشكو را نستعمل افوس نغ شوية. اييه، بسم الله، أنا كيجينا الشاف استعملت لنا لوق. را سرس نعمر le moule. المولان، را سرس نعمر ف الحشوان باش غيلاد تنيت تلا la pâte brisée، تلا la pâte foncée، ما يگان الفرق گراتسنت باش ميدن، اد نحاول ما أمكن اد اسن نبسط اد فهمن؟ اييه، تلا la pâte لي گان sucrée، ار ت نتگا ي الحلوى، لي گان الحلوى. Sucrée بمعنى ار تتيعجان س سنيدة، اييه؟ ار گيس تيلي سنيدة نتات، ولكن المقادير ن وگرن لي گيس يلان گان بدا يان، غير سنيدة لي اس نتزاياد. اشكو تنيت la pâte ار گيس يتيلي وگرن ومليل، تموديت. تموديت د يوراغن ن تگلاي. يوراغن ن تگلاي، غوين ور ا تبادالن غ واماس ن les pâtes ياضنين؟ اييه، ور ا تبادالن، ار نتزاياد غير السكر. la pâte لي گيس نسكار les biscuits، ار نتزاياد poudre d'amande، هذاك اللوز لي گان مطحون. البودرة ن اللوز، اييه. اللوز لي گان مطحون هكا. اييه، هذاك ياضن. ختاد نتات ور ا گيس نيت تستعمالت، ار تتملاح. ار تتملاح، ور گيس يلي السكر نتات، كلشي la préparation، يس كا غاد الماكلة، ار تگات تيسنت. ور اس تگيت السكر. يما العجين نسنت يس را گان نفس الطريقة ا س كولو تعجانت، تكرا نيت اشكو مثلا العجينة. لا، يس كا ترخان تعجن، يخصا ت اد ور تخدم بزاف. ختاد غيلاد يخصا اد ور تخدم بزاف. ور ا تخدم بزاف، باش كان نزايد ميكوك ن تيسنت. ما را يجرو يغ تخدم بزاف؟ را تبسي، ار تكيطي. اشكو brisée ار تفروري. ار تفروري، ور ا سول تامز. غيلاد اس نزايد ميكوك ن وامان باش اد تامز، اشكو يخصا ن وامان غير اد اس نتگا ميكوك ن وامان. العكس ن ختي ياضنين، لي گان brisée ار تگا شوية، ور اس نتگا بزاف القوس. يغ تعجن كان ور اس تزايد؟ لا، اييه، ار اس نتگا ميكوك دروس ن وامان، ولكن ور اس بزاف نتگا القوس ن وامان. ار نزايد ميكوك ن وامان غير اكون تسمون العجينت. غير يميك ن وامان. غير يميك. ار د تامز. غير حسو لي خصني يميك ن وامان، اشكو يخصا ديما الحاجة تخصا. يا زايد ولا دي غير تصير تزريت تلوحس الحاجة. الحاجة هي فعلا يخصا الحاجة، ماشي مشكلة، ستين سوت زايد. يعطيك زعما غا ستيت السكوت، غير تخسر ولا ور سول تطفي غير الحل. زايد اگرن، غير زايد اگرن، الحاجة دوم ور سول تسكرت غيكلي تريت. راد سكرغ غيكلي س ا تينين: زايد اگرن، زايد امان. هاكاك. وكان هاتي زغ غيلاد ار تمون يميك س يميك. را نعاود نفكر المقادير يميك. گيس نص كيلو ن وگرن. اگرن ومليل. گيس 250 غرام ن الزبدة، ن تموديت. گيس ميكوك ن تموزي، گيس ميكوك ن تيسنت، سين يوراغن. سين يوراغن ن تگلاي نيت، اييه. امان، ار تن نيت نتزاياد يميك س يميك. يميك س يميك، وكان ار تمون العجينت. هاد وكان تمون ور ا سول نسخدام بزاف، اركيغ تمون. تمون غيكاد، ور ا سول نتبلك. داك يخدم، صافي، راه صافي، ور سول تحتاجا سول دلكت. تنيت يي العجينة غير داتي تعجنت، تنيت يي لوقتنا تريت مثلا أتسربيت، أستيت تكت ح الثلاجة، نكني على بلاتي نكا ح الثلاجة. أست نطالي ديريكت، باش أكيس نسكرها. علاش؟ أشكو يخصا المشاهدين نستنى في ساعة باش أد كلو زرين غايلي كيس إلان. أظن أزول تغرست. أزول تقنية. هذا زرت لك. ياك اور تحتاجا داك نسوسي تي؟ بلاش، قلتي لي البلاصة ماني غ را نتخدام، ماشي مشكل. منشك تقريبا أ يخصا أ تيك السمك نس؟ نص يخصا سنتيم. بلاتي سديد، نعم. نص سنتيم، نص، 3 د المليمترات غيكا. نص. 2 مليمتر. 3 د المليمترات. أس نسولي غيكا إميك وكان باش أح اور يلصق. نضور شوية غيكا. نقدر نيت نك حتى إميك وكان ما س وفلا غيكا باش أح اور يلصق حتى هو ما سنوض. وخلاص هاكو انا تيت تخدمت. إيه، أستيت تخدمت مزيان غيكنا س تريت، باش أكا كيس ييلي وان لي را نحتاجا ماس. غ المول. يا المول اللي غ را ست نك. هاتي تفولكي تخدم. تنيت يي المول، إز را تسكرت المول مقورن؟ را نسكر يان، ماشي المول مزين. را نسكر يان باش ميدن أتن فرقن، سكرن كيس المثلثات، كرايكات يان يامز الحق نس. هو نري، را نسكر، را نسير، را نقوي زود الماركات، كرايكات يان. Les moules، لا، لا، les individuels، إ ميدن، كرايكات يان وحدات. كرايكات يان وحدات، وغادي يقاوي ميدن كلشي. وان را نحاول ما أمكن باش أست ناسي. إيه. ترخا، أتكا تسضوار س غيكا. إيه، أتغمطو مزيان. أتسي تغمط مزيان. تسكرت أس غيكا. تسيوريتين زاحي كليستي. هايك. وكان غينا كيس اور يتيامازن، نسق غينا اور يتيامازن، غينا اور يستوان، غادي تقدي تاكو دانتي. تقدي تاكو دان. وكان اور را ست ناد س غيكا، أختي نتا شوية غيكا، باش أستن ساوكي باش يوكي غون شوف. باش أ كلو تامز أختي المول، نتا كلو لايكا داكوي. جبد يا المول. هي. غيكا. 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 كي كات الوقت أتساوكي تختار شوية باش أتاكي س يزدار، يغرق شوية. أتيد تزوكز إميك. إيه. أك اللي سنا باش أتامز غير المول أتامز كلو، غ ماس ن المول كلها. وكان غينا كيس اور يتيامازن نسي قدر. هاتي تامزت س إميك وكان ن العجينة غ ماس مسقا. زود غيلي، ماشي مشكل. هاتي تراقعت، اللي هاتي نتيني تراقعت. ها س غيد يخصا داح غيد، را داح نسكر غيكاد. نراقعتين. المهم يخصا العجين أد كلو تامز غ المول كلو. تامز غ المول. تكولتك. وكان كرشا تسكرت غيكاد تيت تبيت باش تيت تلوحت غايلي قورن. غ ماس نا. وكان غايلي قورن، راس تيد داح تسمونت تخدمت. هادي يخصا بزاف أداح اور تخدم بزاف. المهم، أخير أنا ديت شيطنا تيرات أختي تريت أتي تسكرت غ المول لي مزين. تسكرت غ المول لي مزين، تسكرت كيس وين يان. أتنسن كيت ديت مزيان هكا. أشكو زرت la pâte، أشكو تخدم مزيان. تومز وحدات، كاس نخدم، ار تخسر. يغ دو بي مثلا تخدمت مزيان، را كيس تيني تا ار تفروري. زيت فروري بزاف، ار تخسار، ار تعجان، ار تكا زود العجين العادي. ار توراس لها، أشكو الزبدة آن اور تخصا بزاف أ كلو دو. ار تعجان مزيان لوقتنا تيتخدام إيه. مزيان. تسكرت أس غيكاد. را سول تبان غينا س الجناب. هاتي دغيا تستوا. صافي، انت تاياد؟ إيه، ولكن را نسكر يس الدار، يخصا غيلاد باش يس تضربها. أست نقب شوية باش أد اور توف. أس نسكر غيك. غيلاد را ست نشكشم س وفران. أد كيس أد كيس تك منشك ن الوقت؟ أح اللي بدا تينيت باش المشاهدين أد سن منشك را ست أجين غ وفران. هادي اور تخصا بزاف أتنو، أتنو غار س إميك. أ ديت تنو غار س إميك أتامز. باش، تقريبا منشك ن الوقت؟ والو، كيديرو باش 10 دقايق. 10 توسدادين، أس تنا جدي صح. تامز إميك لحما. أ كيس تامز إميك وكان لحما، تيمليل س إميك، باش لوقت لي نكا فلاس الحشوة، أد اور تعجان غ يزدار، أح اور تامز لوقت بزاف خ تنويت. هاكا. واخا، بسم الله، أفران غادي يوجاد. فران غادي يوجد 180 درجة، على 200 درجة. خص أفران أ يرغ مزيان. يرغ مزيان، ولكن يخصا أس نكس باش تخسر. إيه. أنا نسيت نتوقع كي نسيت نبدا. العجينة غيد را ست أستيت ترارت خ كرا؟ العجينة غينا ست نرا غ ماس نكرا، نست نشكشم ف الثلاجة، لوقتنا ست نحتاجا، أس ار ستحنست. إلا غير تبصر، واحد تبصر واتيتكا. يخصا غير أست نحضو، نحبوت س papier film هكا، ولا papier aluminium، غير أور أس تطاف القشرة يعني، أست نك direct ف الثلاجة. إيه، را ست نك ف الثلاجة، لوقتنا تيد نحتاجا. غيلاد را نصفض البلاصة اللي غ را نخدم. غيلاد مثلا را ماتي، ار تنو العجين. را نصاوب البقولة، را نصاوب les épinards. لا، تا داك فما غ تسمونت. هاك. را نصاوب غيلاد les épinards، ما لي را س تسكرت les épinards. Les épinards را تن نقي، انا ملي ولا حط الضفني يمزران نحزان ريسنا من ماني كاسا تنقاي. وكان هان les épinards. تزريت؟ ها يتحياد القلب سرسن. وكذلك هكا نبي شيتن وكان، أشكو غواد يقصح شوية. اور يلويغ. نكسنت. يشقا شوية غ ماس ينوا، ولكن الفوائد كيفاش كيس، كان الناس غالي قلتي إميك كان زعما مهم. يقصح، ماشي س القصد. يغ راد ينو ار سول يتباين شوية، يكا أكشوض آن. غواد، غواد، القلب. غنفات متحياد. اور ار يدواب دغيا غ ماس نوا. أشكو نكني الحشوة را ست نيري أتمون، تعجان شوية ولا أوهو؟ اور ا تعجان، يخصا كا تك الحشوة، كنا راد حس نسلك س الحليب، نسلك س la crème، نسلك، وكان. وين يخصا كا تن نقلو باش أكا كيس ضرن غ ماس ن العافيت. هكاك. فهم وصلت. غ ماس ن العافيت، أ كيس ضرن. لوقتنا كيس ضرن، نعاود را أسن نقل القوام نسن. نستن نو غ ماس ن إميك وكان ن الزيت، باش أ باين غايلي. لوقتنا را تن نخلط ل هاد الحشوة نكني. يكسن. إما وين حتى وين يفراون آن اللي س تنيت ن تركمين، تا تن آس تحياد. نفس الشكل، نفس الطريقة را س تن تسكرت، أشكو حتى نتني طافن غويلي نسن. وكان كتسمني على الفوائد نسن نتني بزاف، فولكين بزاف، فوائد كلشي ما يزكزاون، غ ماس القضية الميتوتشين. كل ما يزكزاون هاتي يفولكي نيت، ينفع. ينفع، ينفع، يفولكي بزاف. غيلاد را ستن يس ناس غ ماس يكي ن العافيت. هي العافيت هاتي. را أس نك إميك وكان ن الزيت. لا، نك أس الزبدة. الزيت تابلديت؟ غير الزيت تابلديت. أتنجا كنا غير يان سيميك. غيلاد أ ناسي الحشوة، را ست نسكر. قلنا صافي، تقاضات ݣيس، ياك؟ تقاضا، وقلنا ور سول نحتاجا. را ناسي أ نسكر الحشوة غيلاد باش أسن نݣ les épinards. هكاك. را ناسي الكاسرونة، أ ݣيت نفي الحليب. الحشوة نتات، إغ تنيت راستي تخدمت، غير درت تخدمت. إخصا غيلاد تنجا كنا صبر شوية. إييه. يان سيميك. من بعد را تن ناسي، را نخلط الحشوة. هكا. لوقت كاع راد ينو إميكوك، راد ينو الطاوة اللي غ نسرس الحليب، لا، la pâte. الحشوة هاتي. إس تنيت را تخدمت يات الحشوة، غير تسكار، نتات كا باش خصنا نادين باش هاد نكون ندير. إييه، تاني حتى الوقت خصه، أشكو وانا دوش كان زالي شي، يمكن إخصاك الوقت نص ساعة، درتي لنا إخصاك أ تسكر كلشي. إخصاك أ سيس تسكر كلشي. راد ناسي la crème fraîche، هاتي راد ت نسركس. ختاد غيلاد ما كنطاو نص مثلا. الحشوة، ختاد غيلاد تݣا الحشوة اللي را نسركس تيݣلاي، نسركس la crème fraîche هكاد، نسركس الورقة. نتات إس تسنت غايد ما تسكار؟ ختاد غيلاد أ تݣا، أ تسكر، ما يسم نس؟ زود نسمت، تاني أر تامز، راد تݣ زود تيݣلاي نوانين، زود لومليت، ولكن بشكل أ تسمونا واحدة. أشكو را يس نݣ تيݣلاي، را يس نݣ كلشي. تيݣلاي را يس نݣ، را يس نݣ غواد، سيبوليت، هاتي. را يس نݣ إميك ن سيبوليت، را نݣ إميكوك ن سيبوليت، نبي ت ف إميك د إميك. هكا، أ ݣيس نݣ إميك كا، أشكو را سول نحتاج. را يس نݣ إميكوك زغ لبسيبيسا. إميك ن لبسيبيسا. حتى نتات، أ ݣيت نݣ إميك كا، أشكو را سول نحتاج حتى نتات. أماس ن الآخر. نݣيت الأعشاب أد غيلاد باش أ سيسن نسم، غايد، الربيعات. إييه، غيد را سيس نسمون كلشي، غير راه غير. ياك ور تريت أ تسمس الخيرة؟ أج ت أر إميك. إميك ن تيسنت حتى نتات. إميك ن تيسنت، إميكوك ن لبزار. ختاد غيلاد، إغ ورتا، إغ ور نصايب غيلاد la sauce ن الحشوة أد نيت، نزضار أ نݣ بلاصة البيشاميل. أر تيلي زود البيشاميل، غير أر تلعاب الدور ن البيشاميل، أر تلعاب الدور ن البيشاميل، غير نكني ور اس نݣي أݣورن. ياك تسنت، أشكو البيشاميل نتات أر تخدام س وݣورن. أر يتخدام س وݣورن، أر يتخدام د الحليب د الزبدة. ياك تسنت، نكنين غيد ور اس نݣي الزبدة، ور اس نݣي أݣورن. ولكن زر غيلاد ختاد مانيك تݣا، هاتي تنوا. را يس نݣ إميكوك ن تيسنت، إميك، غير إميكوك ن تيسنت. د إميكوك ن لبزار. إميك ن تيسنت د إميك ن لبزار. لبزار، باش هكاد تنسم نتات. يا ختاد غيلاد اللي كيش راد كا تيفسوس، غير تنشتيك، أشكو ݣيت الفوايد اللي را يتيلي البيشاميل، أر يتيلي وݣورن غ وماس ن la pâte، أر يتيلي غ وماس ن البيشاميل، حتى شوية. ختاد زود ختاد زود تامزنت غير تيݣلاي، كا را يامز، كا را يامز، تشكيد لومليت تفسوس. راد نوري س ختاد غيلاد، نݣا ݣيت الحليب، نݣا ݣيت la crème fraîche. منشك ن الحليب تقريبا أ نݣا غيد؟ باش الرابعة كا ݣيس نݣا غيد، أشكو ليترو اللي داري يلان نݣا ݣيس غير الرابعة. الرابعة ن الحليب. أشكو را نسكر غير يا المول كا دارنغ يلان، ور را نسكر بزاف. را يس نزايد تيݣلاي. را ك ساقساغ غ وماس ن المقادير نتنتي، غايد، العبار ن la crème fraîche منشك أ تݣيت؟ العبار حتى نتا تقريبا 150 غرام كا ݣيس نݣا. 150 غرام ن la crème fraîche. أشكو ورد كلو نسكر la recette كلو تݣا complète، ولكن نسكر ت غير إ يا المول، يا المول. نسكر ت ف العبار، ف العبار ن يا المول اللي دارنغ يلان. راد ناسي تيݣلاي أ تنت نفي غي، باش مكلي بدا، بدا دك فما، أد ور ترزت نيك غير نيت. ياه. مكلي بدا نتيني، مكلي بدا نتيني، تيݣلاي أد ور تخسر. تيݣلاي يات س يات، يات س يات، باش أد ور تخسرنت كلشي، أد ور تݣاور تميقد كرا ن يات تخسر كلشي، تهلك أك كلو تووري اللي نبدا. ولا اللي نسكر، أ ت نلوح غ وماس ن وطارو ن زبالة. أربعة أ را يس نݣ. وكان بنادم ديما إغ يسن مانيك أ سكار إ مسايل نس، ور را يغلط. إييه، غيك، ف الخاطر يسن ياه، سيفتو تاغاوسا، يسن مانيك أ سيفتو تاغاوسا نس، ور را يغلط. غيلاد ما را يس نزايد؟ إلا ما يتقلون قيمرون. إلا ما ت يتقلون إݣ اس ت، إلا ما ت يتݣان ديريكت بلا. نكني را ت نݣ ديريكت، أشكو را سول ينو. قيمرون را ت نݣ كان، ورد إس ت نسنوي غ وامان ولا؟ ور را ينو، أشكو را سول ينو. را د نخلط كلشي لخير أد. يقوم دا، منشك ن قيمرون أ غين يلان؟ ݣيس غيلاد نص كيلو أد د نيوي، ولكن ور را ت كلو نݣ. نݣا ݣيس غير إميك، را نج ݣيس إميك. نص كيلو أياد غيلا. نص كيلو، نص كيلو أشكو يلا س القشرة، س القشرة نس. زريغ، لا. س القشرة نس، أشكو القشرة أر تاكا نص بنص. غيلاد راد نسحرك مزيان، را ݣيت نسحرك تيݣلاي أن. نتات غيلاد أد تݣ زود لومليت، را تنو مع الحليب أن د la crème fraîche د غايان كلشي اللي يس نݣا، أ يݣ يات المجموعة. لوقت نا تنوا را ت نكس، هاتي. غيلاد را نكس، نكس la pâte. إس زرين 10 دقائق؟ هاتي بعدا كيباين، تفركي، يا سيدي تفركي. الكيس، ياك؟ راه سيدي نزي. زر، هاتي تملول، ور سول تݣي، تا ور را تݣ مكلي يادلي. را ست نمل إ المشاهدين مامنك. هكا، ف البلاطو، ورتا كلو تنوي. ورتا كلو تنوي، تنوا غار إميك. إخصا ت غار إميكوك، غيلاد را ست نعمر. غيلاد را ست نعمر س الحشوة. را يس نݣ البقولة نس. راه سورتي ريتم في تادا تسوفلا تحت صافي، جاه العافيت صافي. ها سنت. وكان نحاول ما أمكن باش نفرق كلو غ وماس ن la pâte. ردك حنا المقلة فوسكا. أجي تكون بس أزور تسوفلا. لا، أوهو، ور سول ترغي. راس نبي شوية س إميك د إميك، غيكا. أس كولو نسكر غ واماس الفون، الحشو نغ ن لاباط هكا، باش كولو تك لاباط، كرايكات يان أ يستافد لوقت نا نبي الطرف نس. أشكو راد ديس يش الحق نس كرايكات يان. اكزوما كيس إيلي كيس إميك أوكان س البقولة نس. هاد راس نعمر الحشو. الكروفيت، القايمرون، ما خوتي كلشي تفلت كيس إميك. يكوت كا. يكوت. يكوت كا، غينا راس نعمر بزاف ن القيمرون نيت. كان وانا دار يعزا القيمرون نيت. ماشي مشكل. أشكو راد سول يش د إميك أوكان غ زيت، هاتي القيمرون، هاتي لاكيش. أشكو يكا القيمرون، راه نشري يكفر، إلا كيس ليزيبينار، إلا كيس البيض، القيمرون. غيلاد إغ ور إيلا، لا، را نك كرا ن الحاجت ياضني غ البلاصت. أ نك كيس مثلا، نك كيس ما نايل، لا، أنا كاين لان. أنا كاين لي شامبينيون، أنا را يسكر حتى س الخليع؟ ممكن الخليع. الخليع، را ديس نسلك الخليع، ولكن ف شكل آخر. أس نك غير تيكلاي، ور أس نكا الحليب، ور أس نكا، ور أس نكا غاس قليل، نخلط، يكسن. صافي، نسكر، نسيب ساس الخليع مزيان. صافي. القيمرون ولا ورا نكا كرا ن الحاجت ياضني. لا، الخليع نيت راس نك، ولكن ور سول، ور يكي الفرض أ نك القيمرون. لا، خاص زعما غير انتو سمايا زي قال قيمرون، زي قال س القيمرون. غانا زعما غير غنسمايا يسلمان ولا نسمايا ن تفيي. نقدر نخلط كولو، أ نسكر كرايكات الحاجت، نسكر س الكفتة، مطيشة. را نسكر، يكفا ربي، يا راح تونز الوقت إن شاء الله ما يتسكار. را نمل إي المشاهدين لي، إيه، أنواع ياضنين. أنواع ياضنين غ واماس ن لاكيش، علاش لا؟ هاتي دارتي تعمر. زرات نيشان، ونشك لي نكا، المقادير لي نكا، أد يتيوشكان نيشان. تبارك الله عليك أ الشاف، هاتي. غيلاد را ست زاح نشكشم س وفران أد كيس تنو. منشك ن الوقت؟ غيلاد را نحتاج إميك أوكان ن الوقت، تقريبا نص ساعة ن المكانة تقريبا، ولكن خصا دي فوغوان باش تستفلت نص دغيا. بلاتي، راد أك رزمغ أفران. يالاه زيد أس. غيلاد راس نك إميك أوكان ن الفرماج، زوار قبل أ نتو، أس نكر الفرماج غيما س إيكي. الفرماج هاد، باش را را أس يكف اللون. نتو ت من الأول. ماشي مشكل. هاتي سهلة تفوق. ولكن هاتي را ت نزيد. نزوج تنسون، ماشي مشكل. أد ناسي غوان باش أ ت نسرس غ تاما نغ غي ديريكت، باش تنكيت ديريكت. حيدي ست تنسوس شوية. هكا، حيد نفس، تحرك. عرفتي، تيري غير الخاطر أشكو زرات، تيري الخاطر أشكو زكاتو لامان. لوقت نا تنوا كرا، تستوا كرا، تامز وحدات. غيلاد را ستين نسرس غ وفران ديريكت. غير ور سول نكسو دا تفي ولا والو، أشكو را نفسي الميزان، نسرس كنا تيني كا غ واماس ن وفران. ماش كرا ستنا الجنتات. أ تين كيس نج نص ساعة تقريبا، تولوت ساعة، نص ساعة ن المكانة. 20 دقيقة أر نص ساعة. إيه. مامنك را ديت كنت تختي نويت، را دي تنو مزيان. را دي تنو، را تامز. را تامز، ور را سول تكا أمان. الشاف، غيلاد لاباط نغ، ماشي لاباط، لاكيش نغ هاتي توجاد، س القيمرون د تنوا، تزري نص ساعة ن المكانة لي ت يخصان أ كيس تنو، أ ستيد نضي غيلاد أ ت نقدم إن شاء الله. نص ن ساعة ن المكانة تزري، را نزر غيلاد الخير، را نزر إس يوجاد باش أ تيد نكيس. أر تباين غ وفران من غير ديك. هي. كاين ميار الخير. هي، غير س تاويل. واخا كان تحط. أ ست ناسي غ واماس ن المول نس. عندنا راه واصل البلاصت نس. الفرماج يومز تازوغي يان، يفياس اللون يفولكين. هاتي تفولكي. عرفتي تنوا، غاس تكز هكا، تنتفات تنوا. باش هذا سكر؟ زرات زوند ومليت. باسكي زوند ومليت أ سكان. تلكاغ غ وكنس نس، تلكاغ ولكن غ وكنس نس، ولكن هاتي تنوا. غيلاد را ست نسوفغ. المهم، هاتي غيكلي س نان، الوقت هاتي تبين، الوقت لي غ را دي تنو. باش تايمي ديال ور سين أد سنوان إغدوها، هاتي نص ن ساعة ن المكانة أيكان تبين، ماكسيموم إكا نص ساعة ن المكانة. غيلاد را ناسي الطبسيل، ركوما غ راد ت نقدم. غيلاد راس نك إميك أوكان ن زيت، سود غيكي باش أ تفولكي شوية، تفكي إميك أوكان ن تزيين. أ تسوفو إميك. زيت العود. إميك ن زيت العود، زيت العود. واخا راس ت ور تكان، كنرا س نكا، أشكو راد حكيت نشمي شوية نحن المهم تختار حتى يات الحاجت تختي تيري، خاصك أ ورت حيت نسنس. إميك أوكان ن سيبوليت لي س نكا، إميك ن إميك ن التوم القصبي. إميك ن لانيت، سي بيسا. يقدر فلاس نحكو إميك أوكان ن الكوزا. إميك ن الكوزا. إميك أوكان، ماشي بزاف. إس أك تكفي إميك غ وكنس نس؟ لا، غير ساس لي كيس نحكو غ واماس الاخر، ولكن ماشي مشكل. غيلاد راس نقدم غيكا. راس نقدم مامنك ياضنين. إييه. أد ناسي الطبسيل مزين. أد ناسي الموس. را كيس نبي يان الطرف. ختاد غيلاد منشك ن ميدن أ را ست يش؟ را ست يش تمنية د الناس. تمنية د الناس، لا، غير ستة د الناس. كرايكات الطرف نبضو ف تلاتة. ديريكت، هكا. نقدم ت غيكا، هكا. أس نسكر زاح تزيين، أشكو زرات نيكا، ملي كاين كاع تزيين. يقدر بنادم أس ت يك، يقدر أس ت ور يك. ماشي مشكل، إكا غير تزيين. الشاف، تنميرت نك. را ك نسنيمير ف الحضور نك د تيرام فولكينين لي ياغ د تحيات. أك يسربح ربي. تريت أ تينيت كرا؟ لا، ور يلي بلا الجديد إن شاء الله. كل كو المرة كا غير الجديد. إن شاء الله، ديما أد نتقل غ دارك الجديد. أك يسربح ربي. بارك الله فيك. المشاهدين الأعزاء، نلكم النهاية ن الحلقة ن غاساد، تيرمت نغ هاتي توجاد، لاكيش س القيمرون د السبانخ لي ياغ د يسوجاد سي محمد تدارتي، هاتي دار لكدام نون، أر إس تي ما كن تعجب. تجربم ت، تكا كرا ن تيرمت يرخان، ور ك يستحلم، كلشي يوجاد دارون، يوجاد غ تكمي. إغ ترام أ تبادلم كرا ن الحاجت دارون الاختيار. إغ ترام أ تسقسام غ كرا ن تغاوسا، كرا ن الحاجت ور تي تفهمم، تزدارم أ ديدنغ تابعم ع الإيميل را يبان غيلاد، ما را نش غاساد @snrt. را كن نج غ الحلقة ياضني إغ ينا ربي، تنميرت.